Ju waye û birayê bîyê, tewle ma û pîyê xo. Nî hîna qijkek bîyê, maya nînan merda. Pîyê nînan ci şîyo oncîna zewicîyo. Damarîya nînan, nînan kê xo de nêwasto. Nî zaf qijkek bîyê ama damarîya nînan zaf îşê de giran kerdo serê nînan de. Waya û bira vato îla şore mi ra kengeran top kerêne. Waya û bira şîyê kenger top kerdêne. Kenger top kerdê. Tewre piştîya lacekî de bîyo, birayî de bîyo. Nî xeyle raye şîyê, xeyle şîyê, ortê birrî de kenger top kerdê. Waye kengeran top kena, temîz kena, erzena tewrê birayê xo. Xeylek top kena, o qefilînê, nîşenê, nîştê ro. Waye vato kî hela ma qayt keme, ez qayt kerî, no çiqasê kenger ma top kerdo. Qayt kerdo kî tewre de tewr kenger çinî yo. Birayê xo ra qarîya. Birayê xo ra qarîya, vato tu ez kengeran top kena, tu cinî kengeran wena, damarîya ma ewro ma zaf kuna. Lacê berbo, vato kî wayê, Heq bo, pîr bo, mi kenger nêwerdê. Neyse, nî hebê galimê jûyî, hurdmî galimê jû galim kerdê, kêneke seke birayê xo tan dana, bira şono, sarê xo dano kuno kemerê ra, mireno. Mireno. Kêneke cî zaf berbena, zaf dana xo ra, no se bî, mi se nîya kerd, çiyê de nîya, ez se kena. Wî vato, neyse, tam henî berbena, dana zunîyanê xo ra, qayt kena kî tewre qîş bîyo, kengerî pêro îca ra kewtê re hard ra. Kewtê re hard ra. Kêneke hondê kî berbena, hondê kî berbena, bena têra pepuge. Bena têra pepuge, vana, pepo, keko, kam kişt? Mi kişt. Kamî, kam wedar? Mi wedar. Hetanû nika wexto kî pepuge vana pepo keko, vanê kî kêneke hîna sawa birayê xo berbena.